Waama diggoona beetote shuchetino aade dabbechina'ot Kafi Televizhiinochi and gooro bedaa haaneena'on yechaa giddeton haaneena'on giddiyoona ittoshina tookkiya gemmota Saamu'eel Qoccittaane. Haaneena'o waanno beshemmona dubbiye daqqoona umiye shuuneena'on gamichooch paarti koceena'on kuphiyo qaawimmo tunoon Catti dubbiye Biltsiginne Paarti gatte koore kexo archite. Koore kexo paartichi umiye gaboon toociye qanna biiqoode wullittinoon kechi beeto tuno malletete daakke sheqqo beete. Catti dubbiye Biltsiginne Paarti gatte koore kexo dubbiye daqqoona ikonoomi ibaariyoona politike gattoona meeti shuuneena'on shuune beeto tunoon dubbiye taate inde ceekkechinoona Biltsiginne Paarti gatte koore kechi wulleeno doono Ketema Keffiyaali gettitone. Biltsiginne Paarti waato yachi beet moyina'on cinnemmona no paartiyo bi shuune be shuuneena'o no naayechi gaaccono tunaba shoye tiqqono tunaba hala no dubbiye daqqoona beet moyina'on maccooch gaachittinon naayooch gaachittinon xiishiyooch bi shuune beet indinde shuuneena'o beetete. Ebiyo ikkinoomone politike gattoona beet moyina'on, politike gattoona beet moyina'on ikkino macco ikkittino qaayihe, macce danittino kuphiyo qaayihe, ama shuunonana shuunooch macco politike gattoona beet moyina'on biichi ikkittino kuphu qaayihe beet moyina'on kaamoona yechano shuuna bi shuuneena'o beetete. Macce danittino kuphi bi hamo qaayi beeto no qoodo beet ame uumiyoochono tunemmo gaata shallige daqqoona beet moyina batte battato qaayi. Limaato deewoketo barbare moyon deewooch bat bat shalligoona beet moyina'on kaamoona no shuuno qaayi gaata wondi gette beet bare moyina'on deewo hakkiyaache beet moyina'on yechanana politike gattoona no akkaabon no shuuna be shuuneena'o oogetona geto hakke. Koce gattoona shuune be shuuneena'o beetete. Paartichi koco adderjaajeton kuphiyono qaayi gaatena wondi gette beeti umiye shuuneena'o shuuna hakkiyaache deshkindimmono shuune beeto adderjaajeton nabachi kocoona shuune beet shuuneena'o meseretawi xephe koco beete, hiwaaso beete, eboshin paarti koore kexoche kotti eb koceena'on kuphiyo qaayi gaatena mule shuuneena'on taate shuunono tunaba paarti shuunono tooco hakkiyaache beet moyina'on yechanoomma be moyina beet taate shuunechi gimbaarona dojjechinawochona interpirayzo beete gallama qejo eboshina ooge nimmane shuunone no shuunetona 3 miiliyono shaggim gijjoon macco kichi ibi daamit bi shuunati shuuneena'o giishechone geto hakkiyaache goye shuunone tokkishe beet moyina'on desh beet noochi adderjaajeto kuphi yechi adderjaajetona shuune gaatana ikonoomino aaf kechit macco aaf kechit kitaamiton halloocha geta hammebe moyina'o beetete, baro iiwoona tokki yesha shuune beet, doyoona tokki yesha shuune beet ogogo ooge moyina'o beetete. Ebinno paarti taaggale fit lefit tokkechi gurmaashe shuune malle halloona tokkishe beet moyina'o kaamoona yesha shuune be shuuneena'o beetete. Ebi shuune shuuraaro daachicho tunemmooch dubbe maccena'o yaabechona ibaariyona boono qoode wullittinoon kechitina'o tunoon koore kechi wulleeno tiijjitone. Ebi shuuneena'on toojiyooch no shuunet gaa moyina'o beemmo gaata andi gurmaashe shuune malle halloona tokki gaa moy no shuune shuuneena'o beetete. Gurmaashon safaroona giijji biqelli xuggo shirte xuggoone nooch daneto. Ebich gurmaashon no giijji wodde gurmaasheena'on shuune mallo no halloone, ebi xuggono xugge mallo no daneto gatan. Ebin desh beet adderjaajetono manja yesha shuune shuuneena'o. Ebi shuuneena'o wotta ba cikka baatotono. Wondi gette mo goye gattono tunemmo gaata hin hin akkabo shaggi beet firaafiro ebine gette ana. Ebine tokki she inana gawchano manja yecha shuuneena'o beetete. Bare kitaamitooch bedo hakkimo industri ini waa igetana shaddiyo kech bede moyina'o nimma nona shuune be shuuneena'o beetete. Ebiye beshetam gurmaasheena'on politike gaachecho tuniyooch eboommono ikonoomi gattoona shuunet indinde shuuneena'on getteteete. Tashigo Aschinaaqi Mus gette. Catti dubbiye Biltsiginne Paarti gurmaashe liige koore kechi wullo taane. Gurmaashon darajaajetona giijjo ikkino taatocho tunaba akkababooch beetisa diggittino aragaagaxooch ikonoomin aragaagaxooch barbare moshena'on aragaagaxooch gurmaasho bichi heeno kechu tune qoodooch ubbinoona eba darajaajetooch giijje shuuno no dubbiye daqqoono yesha gaminona shuune beeto tunoon no shuuna beeto ebi ikke adderjaajet zomooch shuune beeto guttino politike zomooch shuune be shuuno beeto gurmaasheena'ochi shuune tommooch politikawi shuune shuunehe politikawa mone ikkino gurmaasho texeqqamo politikawana gaachecho bi tunemmooch barbare yaabittine xaawocho tunakke xuggocho tunakke dubbiyocho tunakke beet daqqi daqqoona yaabecho bi tunemmooch beche shuune shuune beeto tunono no dubbe daqqoona gaminona shuune beete. Tashigo Alemaaye Ambaaye gette, ikonoomi meseretawi dirijjite hille wullo taane. Illa no dubbiyooch ebine geta gettiyo hakkaani wodde shuuneena'o andi shuunene boono beeto meseret limaatono bekke beet moyina'o beetete. Shaahiyooch, Shami katemooch no ciinnemmona, gommon gutta qoodi beet gutte gommina'o and katine gooroon, maccoon ibaariyoona, qannaye kedina'ona, qannaye kedoona, kiceet gaamiyoon, timo tuniyoona, shuune beet shuuneena'o beetete. Wotta arooche beshemmona, Cat Midre Gennet ibeet gommo, ikke dubbiyooch ikke gommo ibeet, time shalligoon yeshoona, ubbe taate shuunechina'on ibaariyoona, ubbe kocoon, ubbe yaabechoche jammari, woxxaatoche jammari ina, desh xuggooch bedda beet niheena'o boonoshi gattoon bedda boono kemiiresh ebi gommon shuuniyo noo qaahe ibeet shalligoon ikkochi boonoet timoyon, yeshiyo tuniyona, ande shuune beet shuuneena'o beetete. Faayinaansochi hidde umiyo quppechi taane, tashigo Wazalech Mangash getteyo. Indiwich bedda beet kaattona, naayino kuppitino tune gaata, gaawo kaattono biyam beeto, halla koco kuphiyo tune gaata, yaw aagenoochi ikke kaalloon injoon geddi beena, koco kuphiyo biyam beeto tinoni, arooche wotta dakkame naayo be gaata, kuphiye kuphiye harchon imibe kuphiyo geddi biyam beetinone beeto. Besheta, baro ini meseretawi paarti gette beeto tune gaata, hiwaasi daqqone beetino tune gaata, injoon goore madooni quyet kaattona boonosh geddi beetinone beeto. Beshedaachon deewooch yaabecho maccoona ibaariyoona maaco kut bi shuunemmooch dubbiye taate inde ceekkechinoona Biltsiginne Paarti gatte koore kechi wulleeno doono Ketema Keffiyaali shalligichitone. Maacho kuxxi yaabecho shuuno bi qaawe. Anno paarti qaawe beeto amoone, maacho kuxxine shuuno gaatene baache daachowe. Ella kiri kiiche shalligo yechi getana daachomo qaayaache. Ebich ebin timo tuniyana dubbiyooche kotti i desh xuggo bedda beet, hiwaaso bedda beet, no yaabechina'on qoppa be no amma beeta mina beetati. Ebich gaawo mooyina beeto quyeto tune beetana, yaabecho wotta, ikkikke quyittino beete, baqqa, negettemmona baach, daamme ebero tato bi qaawe, desh bedda hiwaaso bedda beet mooyina. Bareena'on, kupphe mooyina'on daamo qaawe, shappoone geta gette beet mooyina'on, taach i daamo qaawe, mule akkaabo tato tuno, and wond gettemmomon, goyoono tuneba, iiwoono tuneba, bare shuuneena'on ubbe kitamito, no beet uggeena'och, mula tatone i daamo akkiyaache, ebich yaabecho maacho kuxxi shuuno qaawe he beet mooyina'on, tawaana beet. Gurmaashena'ochi shuune malle halle moosho barooye shiichita gawaatiyo qaawimmo tuno getteete. Kaf guude shuune malle halle mikkire kexoona eretton wochi komito woraafe shuunoona iiqqe beere shuune yaabechina'ona tookki Boongi katemoocha ihaatiyon geddiite. Kaf guude taate dane mooshooche danetaanooch Maarsheesseefi. Gurmaashena'ochi shuune malle halloono guude ikonomi politikoona iibaare shuuneena'on shitta tuniyooch bi heeno oogeto tunoon Kaf guude Bilxiginne Paarti inde ceekkechinoona paarti koore kechi wulleeno doono Axinaafu Ayil gettitone. Barbare gooreena'och shuune malle hallooch ageta kechit gurmaashena'ochi shuuraare fende eretto gooroona wottemmoch tuniyoona dabbimmoch gurmaashena'o shuune malle halloona gaachecho tunemmoch tuniyo qaawihe iitone. Shuune mucco showe inde tollo tunet moosho tunoon gettit wulleeno ebuum yech kuxon shuunooch giijooch beqqim kuxo qiicco gedo qaawihe iitone. Gurmaashena'och shuune malle hallo shiicho imma shuuneya beddimmo tunoon tiijjit doono Axinaafi waam goorooch qihe echi hinnoona waanji shuune toommooch koonjo ichemmona iitone. Kaf guude hille qeejjechinoona gamiye yaabe wulleeno doono Demmelaash Nigus boo qoodoona guude magge shuune malle halloona shuune beet shuuno worganimmo tunoon getoona shaahe hinnoona katemoocho dabbiyo qaawihe iitone. Daqe raqqoona beet yaabechina'o shuune malle halle gattooch koonjo imma shuunemmoch hille qeejjechino malletetone. Goye gattoona shuune malle gaachech gurmaashena'o goye gattoona mechanized tuniyoona bareena'on gaacho hakkem shuunon shuuno qaawihe iitone hille qeejjechino. Woraafi shuunoona iiqqe beere hille wulleeno doono Selemon Ayyel boo qoodoona woraafi daqqoona shuune qaawechina'och qaawe xeppoona barbare shuunooch giijo qaawihe iitone. Boono beet kitaamitooche shuunaalleena'on bariyoona beet ubbe iiqqon gaachoona shuunooch giijo qaawihe iitone. Woraafooch dane beet tekniike beereena'o gurmaashena'on shooye daggina maach daachiyooch harichon imooch qanno boonoshin qaawihe iitone. No showe gurmaashena'o owaane gaach bede mooyon gaacho hakkemmoch barbare shuune gattooch gurmaashena'on giijo qaammo tunoon woraafe shuunoona iiqqe beere hille wulleeno Dokter Tekla Bulli gettitone. Shuune malle hallo koonjo imma shuuneya beddimmo tunoon gettit wulleeno gattoona beet tolleena'on beqqim kuxina'ona tookka biishooch gogoona shuuno qaammo tunoon gettitone. Yechet baajete natooch yaa uddahun beddimina'o showe maach shuune malle halloona gaachecho tuniyooch gabaa keejje hume gurmaashena'o barbare harichiyon daamoona maach showooch hammitina'o tunoon gettitone. Kaf guude shuunoona iiqqe yaabe wulleeno doono Miliyon Hayil boo qoodoona guude daqqoona shuunaalleena'on bariyoona shuunooch giije hinno gawaate beeto tunoon gettitone. Baate kuwaase ispoorto ikonomiina iibaare gatteena'ona showe dicooch gaacimmo bi tunemmona gatton kupphiyo qaawimmo tunoon Kaf guude hille qeejjechinoona kilebe boorde kichechino doono Demmelaash Nigusi gettitone. Kafi Bune kuwaase ispoorte kilebe boordo baajete natti beshet gooreena'och gawaate ripoortoona gawaate ripoorte qoppoona waam shuune kaatte toommooch ihaatiyon geddiite. Kaf guude taate dane mooshooche danetaanooch Mihret Maamme. Ispoorte gatton beshoona baate kuwaase ispoorto ache kupphe shuuraarooy beshita iibaariyoona ikonomi heenooch oogeto tunoon ihaate xoobon yaabit boorde kichechino doono Demmelaash Nigus biriitone. Gattoona bekke beet maaciina maach tolleena'on bari biishooch tunet shalligon deewoona ispoortoona beddit topheechina'on hallibe hamo qaammo tunoono doono Demmelaash tiijjitone. Guude taato katine goorooch bi kotti istaadiyeme xephe xaqqon daakka innatinatoona baajetoona qiicon kilebon deggi beeto tunoon tiijjit doono Demmelaash gubbichoo biin kupphi dabbiyemmone iitone. Ebiina baate kuwaase guuphon beshoona kupphi hamooch taate kishon ciinni qayoona ubbe macce kuxon gattoona qoodiyoona bi qellon hakki bi hammemmoch tuniyo qaammo tunoono koonjitone. Dabbiyoono baate kuwaase guuphi shuune shaaddeech genne Towaabech Tekili gawaate ripoortoona ihaate sanadon giddiitone. Ispoorte taheena'on kemo, hereche gaddon qannayo, kupphe kaachechina'ona beddit harichon immechina'on kaaco ripoortoona koonjet kaattone. Ikkikke kaachechina'ona harichon immech shuriye shappoona iiqqe shappo, guuphon gaw kikkeyo, beddim gijjo woy faynaanse mucco, guuphon kupphiyem deggechinoona maccon iibaariyoona gijje kice qayoona kupphe koomiton kociye qayo ihaate xooboocha iritoo tune tiitina'one. Shiiche qanne shuunooch koonjo immi qayo, ebiyaaf beet daachina'on kupphi dabbiye qayo, iriteena'on kaate biichi qayo nere ga'eno tune ihaate sanadoocha tiitete. Qoyte immechino daggooche ikkikkeena'o gettitoocha guude taato baajetooche kotti barbare qiice degeena'on immi beeto tunoon tiijjitete. Tunebaani Kafi Bune ispoorte guupho ebiyaaf beet gawaatoona gaawe shigechoona kupphe guupho bi tunoon tiijjoona andootta barbare nabeena'ona kindibe womon gettitete. Ebo shiicheno naboo tune tiit moosheena'oche kupphe koce aallo, shuune gawaatiyecho aallo, harichi immechoono ariyon xephiyoona kaacci qayo, kuxiyaani hereche gooro mucco, gatton maccecho tuniye qayo, taate degooche kechi qayo, ebomoono wullittinoona echoona shuune qayo, harichechoona yaabechino aalleeno immino tiitete. Kafi guude qoco turizmoona ispoorte yaabe wulleeno genne Taarikuwa Taakkel gettitoomon gubbich baate kuwaase guuphon and bi beet dihooche tiijjoona tophiyecho tuniyo qaawimmona diccem ispoortenyeena'on bechooch yami shuunoona no guude daqqom beet atleetiks shuuraaron baate kuwaasoocho dabbiyoona mooshon ciinnim kuxina'on tookki iibaariyoona shuunemmo tunoon koonjitone. Ciiroocheno gatton qamino daggitatoona genje goore yamon yeshoona wullittinoona echiyecho tunet kaattoona shuunoona guuphon shaddo qaammo tunoono boorde kichechino doono Demmelaash biriitone. Echet agene guuphi yamo shuune shaaddeechino tunet genne Towaabech Tekiliina giddeta ihaate ogiite. Xoobooch guude hille qeejjechinoona boorde kichechino doono Demmelaash Nigusiina guude qoco turizmoona ispoorte yaabe wulleeno genne Taarikuwa Taakkeli, guuphi shuune shaaddeechino genne Towaabech Tekili, boorde nayina'ona gatte qoppechino qoodetete. Shuchetino aade dabbechina'ota naachechino qannayet haaneena'o dambayitto dabbitina'on shaayete haaneena'on giddiyoona ittoshina tookka yaagitota Saamu'el Qoccittaane. Echetino aade qannayeena'o dabbiyemmina'one. Gallaame gooro tuneba.